Nai yag tongmo chung kha tong ya. Tripura sorkar chini Bru saka kamo khe nai yag tongmo chung kha tong ya. Tripura sorkar chini Bru saka kamo khe nai yag tongmo chung kha tong ya. Ano no begar turai mani para daiphai Tripura sorkar lama snam ya mari nai. Ano no begar turai mani para Tripura sorkar daiphai lama snam ya mari nai. Are khe andolon chole nai. Are khe andolon chole nai. Chini snung tongnai satro bai raya bai joto se khokchi tongma Tripura sorkar daiphai daiye maiye ma phai nai. Chini snung tongnai satro bai raya bai khokchi tongma Tripura sorkar daiphai ye ma nai nai. Are khe andolon chole nai. Are khe andolon chole nai. Tripura sorkar chini saka kamo khe nai yamo chung kha tong ya. Tripura sorkar chini saka kamo khe nai yamo chung kha tong ya. Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Ready. Tini yo nrao road block khemani reason sa se khna ra. O, tini yo chung road block ma khemani karon khe bo se, chung prai Tiksoma Kalapani ADC village ni under wo chung tongmo prai 70-80 bosor kaha. Khe 70-80 bosor kamoni bsing yo pho chung bibinno sorkar no pho chung dabi phosaing le ha. Khe brao chung no rinai rinai le sao. Himoni bsing yo tini lasing pho 70-80 bosor lai thanng pho tini lasing chung lama pho mai ya. Khe school, current, tui, bodei ma bibinno chini je nangmungma, jemoni hospital, bodei khe ma bibinno chini, jemoni Raimoni para chini yo, khe SK Klangsang chini yo, Gudurai, Rosnapha para, bodei rao chini yo chung hospital, jengni tini baru baru khe tongnai rao no, tuibi enai ongthang bo, mane tui to hokto ni karon no khe chung tui mai ya khe bai dong ye, onek ta mma ongnai rao thoipai ye thani pho tong ha, hing khe tikto hokto ong ye tini bazar khorosa ni phai phuh wo, nouh thangsa phuh rao wo, document chapai thani rao pho no tong ou, hing khe abo dei khe bibinno chini upor wo chini somosya tongmani karon no chung problem mani karon se chung bai do ye tini bo road block ma khelaimo le. Main na, na rao government ni demand no le kma kma? Government no chung demand khemo khe bo se, chung no daiphut do ye chini je Anando Bazar to SK Klangsang, boro ni under wo joto suh para tongnaima no chung no daiphut do ri ye lama jai khe ri ni ongtho. Hing khe chini jemoni tui rao ni bebosta pho kroi, school bebosta pho kaham khe ong ya. Hing khe abo current pho no mung maha chouh se current mdu bai khe sung ye tong ou. Khe abo sung ye tongmo pho chung kono abo ni maha lab mai ya chung. Mdu ma chouh tong ou, current pho thanng ya. Abo bai abo din ma jinis daiphut dor ye kheri nung tho. Nini mung khe? Aini mung khe Haribrot Bru. Tong di tere sung di. Tere to sung ni to. Tora do. Hingkhe na. Tini yo nang lama block khemo, mtoi lama nching yo mtoi jora lama no mai, mai di ma bo ina rao block khemo. Tini yo chung bo lama mai mani chung dabil khemo khe Anando Bazar to SK Klangsang. Borno daiphut mai ren mai hing chung dabil khemo. Akhe Anando Bazar nching yo Klangsang le msa kilometer ong? Prai 20-25 kilometer thai yag nai. Asuh 20 to 25 kilometer ong tong ye aro snungnai akhe hospital rao le kroi de. Akhe lekha snung tongnai rao le ma bekhe school rao thanng tong. Hingkhe aro wo je satro rao pho birat osubida ong ou, hingkhe bangma suh satro rao bu jang government thing yo kmai hing nai hostel rao chance mai ya, hingkhe abo din ma student rao khe birat osubida klai pai ya, ada khe pore mai ya khe nijeni student life no tre ang pore mai ou hing ye tongnai ma student rao pho je kaya chuh ya khe gorib ong tongnai rao ma pore ya ye bai do khe ong ye nijeni pora no, nijeni jibon no nosto khe ma tong pai, pai ou. Sorkar se na rao ni demand no pura khe ya khe, suhplung khe ya khe na rao le tre kma jama step la. Jodi se sorkar bo je chini dabi no tui ye brao suhplung khe ya khe chung le mani mai ya no ha, je chini dabi ma no chung purno ong ya khe song le chung le ano kasoi tong ha. Hingkhe taoh ni jora le administration rao le nang bo tini lama kasolaimo keha suh phai ye visit nai phai ha de? Taoh ni jora keha phai ya kho. Khakchang ha, tani snimung? Aini snimung khe chung, aini para khe Raimoni para, aini mung khe Haribrot Bru.